Turim būti. Turim būti. Vis dar turim. Einam. Dėk ant kaklo. Tau nusmuks ten bebėgant. Einam, einam. Nu, ne. Nu, ne. Aš dar nepasiruošęs. Niekur neisiu. Eime. Galėsim nebėgt, galėsim pastovėt, pažiūrėt. Nu, ne, ne. Aidai, nugi, kur tu čia lakstai dabar? Ten palaikomas karštas. Aidai. Nu, kas ne? Nu, tai gali nedalyvaut. Ką? Aišku, duos. Labai noriu. Mes daugiau grįžom namo ir fotografuosim, kad mes per tave turbūt sekam. Stawīdan ast repōrtazi. Iz Kirsnaragjas malnīkan liskan. Dirēimai, ka mes stwi turrimai. Stwen wisāi zmūnentei, dīgi malnīkai buwinna. Sta subs lisks, stawīds lapeīns, en kawīdsmu mazīngi turītun segīsnans. Stas deīktan, kwēi mazīngi ēstun, be dīgi gatawintun ēdjans. Sta ast undan, kawīdan mazīngi pūtun. Ēimai teinū prei štaban, prei infōrmaciōnis centran. Stwen ast azzaran. Sta ast gaīls lapeīns, en kawīdsmu segēimai wissan, kaddan ast aglā. Wisāi malnīkai bēga teinū izpilnintun endāsenjans. Teinū wīrst turīwusis estafetan. Ēimai teinū prei apereīnan, prei anzanan sen apereīnan. Kīrdi iz stwendau ainuntkawīdans gērdans, ikāigi ainunts delbja trumbelans. Kīrdi trumbelans, tēt mennei perwaidinna si. Stwi ast stan deīktan, en festiwālju, en festiwāljas kērsman, stwi stalāi scēna. Aha, tēr adder teinū stwi prawerru spīlitwei. Stwi prawerru spīlitwei. Aha, stwen ast Kirsnaragjas butikan, stwen līkutan, kawīdan zeīdusis en Kirsnaragjas festiwāljas kērsman. Ēimai pra dwarins, ēimai pra dwarins, pagaūnja si meddjan, ēimai pa pintikan, stawīda lūnki. Ēimai pa pintikan. Stwen mazīngi aupaltun appun. Stwen appun mazīngi aupaltun. Anzans. Stwi ast wārs anzans. Sta swintaina, stawīda rāmawa. Pakvieskit naujuosius į vidurį. Čia aplinkui. Susirinkit, visi nauji mūsų vaikai. Ne, čia vat. Smėlio. Gal dabar pieno reikia? Kurie dar nedavėt priesaikos, kurie nebuvo per atidarymą, kai lijo lietus, tai dabar. O kas norit, galit ir pakartot, blogiau nebus. Atsiminsit viską gerai. Mes dabar jus priimsim į gentis, kad tas skareles, kurias turit, su jomis galėtumėt dalyvauti estafetėj velniūkščių. Tai bus pirmas išbandymas visoms gentims, bet jūs visi negalit dalyvauti, kol visi nesat priimti iki galo. Todėl turėsit pasakyti priesaiką. Ar visi, kurie yra nauji, jau yra vidury? Turime vėliavą Aitvarų? Aitvarai pakeliui. Bet va, vėliava. Mes vis dar laukiame. Vėliava čia. Ar matei, kad būtų vėliava? Aitvarai. Sandra. Ar matei, kad būtų vėliava? Ištieskite, ištieskite vėliavą. O, parodykit, parodykit.